Hello. Tende ongshim pha yangpu Konyak jatnyu. Ane, Mon football team, numante congratulation iha shepu piwin yange, jamloi she mongmeipu jingne piwinpu yang. Numan khongkümpu te congratulation, yonge minyong phapoi. Numan wonpu te laiyange, yasanyali minyong phapoi tawa. Numan mei pum tangte, yoi üyin phen pha wonpu hatüo ngeyange. Numan mongshangpu a, Konyak jatnyu tangte, yakyang me onglak yangno she numan mongshangpu. O, toman-e shingnang. Numan mongshangpu kaiye, numan üyin phen pha wonpu, okpu, ngepu jingne yonge minyong phapoi. Ünyei ne Kahwangpa te minyong ha. Toman hangshin shinge mane, hangshin-e wone wangpu me meiye wongnangpu kahtane meng yapoi. Kahwang ye om kema-a, jajang jane meng ha shepu. Hüpoi toman me Kahwang ompu jingne, Kahwang shapshi yayang ngohpu jingne, okpu yang she taowe tainang. Numan üshei te minyong phapoi. Ünyei ne toman-e Kahwangpa te minyong ha, minyong ha. Numan wonpu te laiyange, kran me peiye, numan wonpu te laiyange, Kahwang te yoppu a laipulan-e, yo onge Kahwang te yasanyali yopyangki. Üne chingshao me ngohpulan-o, numan wonpu te laiyange, yo onge mephi ngaiye yoppe, yoppu hipak ya-e, yahpu ki-e, okyangki. Tawan jila me ngohpulan-o, office te-o yetaipe numan wonpu te laiyange, yoi toi sho te yetaipe numan wonpu te laiyange, Kahwang te yopyange tanyangki. Konyak jatnyu-a hüke-e Kahwang te jamloi she yupu jingne, Kahwange phapu ja. Toman aope-o Kahwang ta piwin ha. Ünyei ne studentlan, lai nyüopalan, college studentlan, MA, BA ipulan, numan yak me ngohnang sha Kahwang hangke, Konyak hangke shaoyi te tailak, Konyak hangke shinge malak numan yak me ngohnang. Mi comments, mi video laiyange, mongshiyange, üne nang lai tepa mong yephape, yengohlak jingne inang. Mi ja tomante yawe lipu, tomante tapaipu, hatüo nange jute me hanyange, iman tangte hangke tailak, iman phei hangke petlak, nange hatüo taikeo she, sha lai nyüopalan ünyei ne numante request ne mengnang. Lungmeilan sha tao omyange tomanpa hangke ye shapa, toman wanghinyu nyap tepu, sha numan wanghinyu ong teki, Konyak hangke shaoyi te tailak hatüo numan yak me ngohnang. Ünyei ne numan mong phalak wongpong she taowe, telalante, naoshi naoyalante request ne mengpu jaine tamnang. Üne payonglan-o, mi comments, mi video te laiyange, mongshiye hei tang-o ha, iman tangte hangke petlak, iman tangte hangke tailak hatüo toman tai ha. Tokhem ngapu hayange, yu yingyange, kanyi kanja paote hipyange, jokyange, mi comments laiyange, hangke nyanpu sheyange, wall te boxing phei tipyange, no, okay hei tang-o ha. Yoi, shaoyi tepa hangke tailak, toman shaoyi te hangke tailak hatüopa-o taike. Üne, mi-e comments nyanpu a, video ümeng lingpu a, jilo yemeipulan-e nyanpu ja, lingpu ja. Jute yemeipulan-e nyanpu, nganyu ngapalan-e nyanpu ja. I office ne meng yapoi, i hakpa lungpa kahta ne meng yapoi, office üha ne meng yapoi, hakpa lungpa üha ne meng yapoi. I jilo yemeipu, i jilo yemeipu jingne nyanpu ja. Hatüo jingne, i jingne-o, iman jingne hei yoppu me hei jam ha. I jilo yemeipu, yemeipe nyanpu ne mengnang. I jilo me teman te sapsilak juteih shonshi she teman-e iman jingne hei yoppha. No, hongnipu video me tao hüke ipu. Tenyo hüke inang. Teman mi video, mi comments te laiyange yonge mongshangpu jingne, mongshih ngaipu jingne, Kahwang te yonge yop, hatüo football me champion. Nehoi ye ya kema hangke ngohlak she teman-o hüke taipu jingne, teman yop yangki Kahwange teman te phanang. Hatüo kih-e teman nyih jei she hüke ngohlak jingne inang. Hem me lokpu-a üjao wihok oklak jingne yayong ha she lokke jaipu kih-e, üjao wihok she hatüo te nyakpu she taowe teinang. Ünu wihok-a üpu palan jen me chinglang shangphan ne ngohpu, hatüo ünu wihok. Hatüo yemei she yange Christian li peiyange shapa üjao wihok she inang. Üjao wihok-a hanghi shi, hükihpu wone wangpu me okpu, hatüo üjao wihok, naomei. NPSC me ngaipu, UPSC me ngaipu, hatüo üjao wihok, hatüolan naomei she, hatüo te nyakpu she taowe tainang. Yeshu ne ok, shu ne ok, kopu taowe taipu hei ipei. Hatüo jingne naomei ne menglak jingne, teman ngangha NPSC me, UPSC me ngailak jingne, jalalan ünyei ne jalalan te request ne mengnang. Numan mong yepha kema-a, numan, teman hüke hei ngoh kema-a, mi khang me shaha ngohlak. Mi teman te yawe liye hei ngaowe ngohlak. Hatüo jingne inang. Yinmok ginha fencing mong me tampu, hatüo te kahtalan teman-e thamari shaonang no. Thamari ne mengwante, iman mongshihpu, iman phatte kempu, hatüo li, lai hu-e tei teman kahtalan. Hatüo jingne iman te yonge shaonang, thamari ne yonge mengnang no. Hatüo ja liye hei ngohpu ja. Teman te comments meng nyane, teman te video meng linge, teman mongshihpu mongmengpu, hatüo te leine iman ünu jam jam, teman mongshih mongmengpu te leine iman hüke thamari ne meng hampu ja. Teman mongshih yengaipe, teman mongmeng, iman te yahao kema-a, iman hei lakke tailak, iman hei wao tüo hahlak no. Hatüo jingne mi video comments-e janyange, tiyange, yengohpe, yengohlak jingne inang. Iman te janyange, iman pheti ngohme, iman nyih jei she hüke linglak, hüke nyanlak no. Teman mongshih mongmengpu te leine, yinmok ginha te shaopu ye thamari Quran isna no. Hatüo hei tainang taowe. Hatüo jingne mi comments hei video te mongshihye, iman te janyange, tiye la ta ngoh hao she, hatüo jaine tamnang. Ngaowe taipu, ngaowe taiwante, numan-e yeshingpu nyoyo ngohnang, hangne she ma tao, ine yokpu nyoyo ma ngohnangpu, hatüo jingne jaine tamnang. Hatüo kih-e i ha shepu ipu yang, hüke i ha shepu hüke ipu yang she numan-e hatüo linge yilak jingne inang. Ne Konyak jatnyu te, ne, naiwünpulan te-o, congratulation she Konyak jatnyu te halan ngao jaine tampoi, pu shui.